Wiis of ek tö wiisen, uur ek fraaget, wan wü eelacht Leewent jir jest wiili, dach wan di Liren jir fuarbi jens iili, uur, wat wü wesen sen, jit jens fraaget, klaaget. Of wü üp Wārel ales rocht haa maaket, of dit en dat ek wiar wel beeter wesen, sa lünn di Fraagen uk aur't Greev fuar desen, wü nem dit Leewent, üs dit höm heer raaket. Wat ik üp Wārel dö kür, haa ik maaket, en hoken heer mi diaraur tö forweten, ik fraaget ek fuul om dit, dat en diten. Ik ging min Wai, sa üs em dit heer raaket, en wilt min Lif en Lit üp Hofen rötet, ik wensk, dat üt min Werk jit Gurens brötet.